Nau hên tâm ntăm jêh ma khân may. Pô ri tâm ban lĕ nau he chroh, he tĭng nau i Pôl hŏ ntăm jêh ma nau he ƀư, ma nau he ƀư, ăn he ƀư ma nê tĭng Kôranh Brah. Mâu he ƀư tâm ban ma nau kơp lah nê nê kon bunuyh mra bơh nau Brah Ndu ngơi ƀư jêng kuê jêh ri tĭng trong hên. Nau Brah Ndu mâu ŭch ôh. Jêh ri i Pôl păng ŭch lĕ tâm ban kon bunuyh. Yor ri nau i Pôl păng tĭng khăk he ma ăp nau phung he nar aơ. Ăn he ƀư sŏng ƀư lâng trong Kôranh Brah. Gay ma he dơi tât tâm nau tâm rklaih, tât tu nau tâm dưng. Ăp nau phung he chroh ma nơm geh nau dơi ma lĕ rngôch. Ăn Kôranh Brah njŭn leo nuih n'hâm khân may ma nau Brah Ndu rŏng, jêh ri ma nau nsrôih tâm Brah Krist. Mâm ƀư he chroh, yorlah tâm păng lĕ rngôch mpa rhăk njêng, nđâp ma mpa tâm trôk, nđâp ma mpa ta neh ntu, nđâp ma mpa mâu blau saơ. Tâm ti Kôranh Brah ri. Tâm mpa mâu blau saơ a mbu nơm? Kơt jêt ma mpa mâu blau saơ. Knŏng Brah Mê̆ he mâu blau saơ ndrel bơh. Ƀiă ăt tâm ti Kôranh Brah. Nau Brah Ndu ngơi hŏ lah di tâm ban. He mă khân hên. He jêng kon Brah Ndu, Brah Ndu kơp ăp nơm phung he jêng kon Kôranh Brah. He jêng ƀon lan Kôranh Brah. He jêng phŭl băl Kôranh Brah. Lah he gŭ nanê̆ ma nau chroh, ma nau nơm Kôranh Brah, ma nau măt chiă phung he, ma nau măt uănh phung he, ma nau king gang phung he. Pô ri nđâp ta lah ŏk nau kăn. Tâm ban gâp nơm pakơi nă, ji gŭ tâm du khay, ji nau Covid. Geh tâm khân ih gĭt, geh tâm khân ih mâu gĭt. Geh lah gŭ ji nau mbơh sơm. Jêh ri dŏng ma nau ăn hôl, dŏng ma nau tât si tât lĕ. Brah Ndu tâm rklaih dơm. Lah bơh tâm rklaih. Pô ri ăp nau bơh tih tâm ban lĕ. Pô ri ma nau Brah Ndu yơh king gang măt mơh jăk jăng phung he. Rlau ma nê răng. Tơ lor ma gŭ bơh dŭt gŭ hăn nau tâm rklaih. Ăn mbơh sơm ma phung pah kan ma Kôranh Brah. Jêh ri ma khân ih nơm tâm ban lĕ. Ăn nau he chroh ma nau nanê̆, hăn ta năp Brah Ndu. Jêh ri ƀư nanê̆ tĭng nau Kôranh Brah hŏ tĭng jêh ăp nơm phung he, gay ma dơi he geh nau tâm rklaih. Tâm du nar kăl dơ̆, ăn he dơi saơ muh măt Brah Ndu ngăn. Jêh ri dơi gŭ ndrel ma Brah Ndu, dơi chiă uănh ndrel ma Brah Ndu. Tâm du nar kăl dơ̆. Tâm ban lĕ. Nê lŏ ma nau phung he, tâm Brah Ndu kơl ăp nơm phung he. Jêh ri ăn he gŭ tĭng nau Brah Ndu uănh. Êng he nơm ma nau mĭn kon bunuyh.